Nano pakarongan hanini kora yan, nano tatoren no anini a kamangay kora pinangan nira saan, kora pi 赞美 to no niyaro' a, 这个大地公。 大地公，我们的电光部落的史诗啦。那个，最后一首，ano mamalaci to ko kakowan nira ko rikora, rikora ya. Ya, to kora ya, kora makimaday ya, 他就开始唱这首。哦，Rafi, tani, tani, sa, o licay nira. Tani, o licay. 哦，这样，然后到最后，晚上整个就给他烧烧，然后我们的最后一天都是这样， 一个，最后一个晚上，都是这样。送礼， 送礼多少？ 慢。 送礼。我们， 我们也不知道什么叫送礼啊。百万多，我，你还是把送礼拿那个呢？我，你要啊什么？我讲最后一首歌，把国安，我发现都 kapah to, kain to, man, a, rapakarongay. Na, 最后一首 kora kititing, dan no, dan no, ro. Minanaw, kora. Minanaw. Kakitikiteng to, wawa no nira to no taw. Yo, ora, ya, kakitong hanay so. Ira ko tatodong nira to, man, kira pialanan to, man, to. To lapa. 我，你就跟那个 Kalas 一样啊。对啊，对。这我为什么不叫 Kakito？为什么不叫别的名字 都可以？没有，我的解释土地公啦。 哦，对，大概就是这个啦。对，就是土地公啦。 土地公啦。 那就这样解释就对了啦。 对啊。 你看，我们家， 解释不让。 我们家有土地公，no 台湾啊，民达翁，对啦，我阿塞，你要说 misaday nira kira. Maparoay to i Kalas kora kira. Kalas ci Tolikong ni. Kira, 你们的 ko 力量的名字称来的呢，理由，你们的 ko 名字称来，Kalas 呢，Kalas 呢，itiya to. 我们今天有什么？你看，这样。 Kakilan no mato'asay, 就是大概就是都银色的啦。但是我们来这个小 Mako maharatengay, maharatengay, tangtang, somalintengay. Miala kita to pakarongay kiya, ira ka, ira Komong ato Kalas hananay. 应该是 Kalas kora mipanganganay tora pakarongay. To selal. To selal. Ngangan to selal. To 应该是 Kalas ko panganganay tora, to ngangan to pakarongay. Sa, sira, sira. Cima ko ngangan namo a selal. No namo selal. Mahaenay ko ngangan. Sanay 应该是这样。Kora, ira pinangan no Kalas, sanay ko mako, sanay, ito. Harateng to ninian. Ay, misaharateng ko ngangan. Anini a sema, 是 Tomo ko panganganay. Ya. Ay, no, no kapah. 是 Tomo. No ninian, ya, Komong. O cekafana kami to Kalas. Ko masakakay no Komong kora pangangan nira, ya, Comod sanay. Comod sanay. Ira to kora ngangan nira. Ato singko to nira, kamo, micomod to kamo i selal. Sangay ko kamo, sanay sa nira. Pangangan, pangangan, pakarongay to cira. Caay ka pangangan ira, Komong kapot. Kapot kora, ya, pangangan. Racong to kira mipanganganay tora. Macakatay a kapah. 应该是这样子吧，我才是这样 子。很多种法啦，对啊，对啊，对啊，no niyam i nga'ay, sato ko iko selal 的动作。有时候 ya makoay a niyam i selal i, na o rarohod ma. No sa rarohod han, 就是蜜蜂哦。蜜, ya, dapdap san. Mili' kamo ri, san, mili' nira lotok. Ya, mifadahong to adawang nira, sapi. 我们的安排是 mili'ay kami, mihaolay ko roma ko kaka niyam i kira. Mili' sa kami kira tayra i Sa ya, na sa, ilang niyam, ini kiya cacoy niya 虎头蜂 ne. Ya cacoy niya kira ni. Lo, sa to sa ngang, sa kiya 虎头蜂 kira. Aya, asa kami kira, cacoy limba limba, kami koso koso yan. Yo, 两个, makalatay, ilang niyam, asla, i mata i fongo fongo, di to tika laway ram. Itiya to kami ma, raw raw i lotok kira ini, nakowa, ni 出来, ni ray, ke, ini fongo, ke, kira. Ya, mafana' kiya cecay a kaka niyam. Masakakay niyam, sa, cima ko sakoray. Ni sasifin, isi, kiya sasifin mo. Sipasip kiya ico, kiya laway, sipasip kiya anco, niya, 不管他, we, 救命。 Sa, minokay tika kami tiya, 从早上出发，大概3点以前一定要到 Alawang 嘛，对啦，一个人帮我，少些，有80个，反正这个要2天。 Ya pakararo'an han kami, ya cinga, iso si ora sa, raro'an han kami. Ya, kaka niyam ay, o, ira kora fokong, ira kora komes, makani. Saka ci komes i, masaselal ito. Anay kora niyam. Ya, o, ira kora kolong. O, kaka to niyam ay, ira kora damay, kora tefo. 那个都是六七十岁的。 Ini, ya, ini to, 都是自己的行动以称呼了。Kamo palangan kora. Kami misanga'ay tiya. Mama, ora maan kami, ete, makan no parara kami, ha, parara, on to kamo, so, yo, komong, to ira, kalatomok ita. Ya, sa kira kalas i, tayni mikitir, ano ko pa, sa kira, ya. Kalas i to kami, ya. Hay, ya, na ora ma, ay, maso, ora ma, anto kamo, tomok ko po cecay yo, aka minen ne, ano 10个人 kami, 第一杯，第二杯，这杯10个人的喝完, to kami, 那最后再干杯，就是 mikitiran nira, kalas ni honi, sa, mana ko yolay nira selal honi. 也不一定说耆老，把 kalas 取名，没有啦，也就是我们那个以他的动作了。 Uli sinto ira kora niyam kira, 哎。负责那个仪式而已了嘛，kalas. O ngangan to namo konira. Ngangan to. Ay. Cima kora mingay tora, kami to nai tora, o tomok. Tomok. Ay, ira to. Tomok. Ira to, olo ira haw, o mitooray to selal kora ngangan ni ay. Ay, ay. O ngangan no selal ira ya, sa ma, iti to kira. Hay, hay. Ta kamo ya micomod sa ni haw, cingra ko pasowal kira haw. Anini, ya ito kamo toni a selal no niyaro', pakarongay to kamo. Hay to kamo. Ya sa soma to niyan, to mo ko niyan. So, ngoma to kapah, o micoci tina selal, ano, 比如说4年一任嘛。Sepat mica, ngacay miala to pakarongay, 没有每年 to 成年礼 hananay to miala to lano. Ano rarid han to caay mica, 排队 cika sa kira, o, ano lalima', tatosa to ko caay sa ri, so 4年, te atali, kira selal te 年祭, sa maala kira ko kaka, sa sokowan, sa sokoay, sa. Sa, mala sa, manang to san, 4年 na miala, anini mica, ira to ko miala kita to lano, to lekep, ko mama no kapah kira, mala to sa ko mama kira, mala to, ma, sima to ko kapah nano san, sima to san, mo, sito, ora maan kamo san, okay ho, tama ka, hay ka po cinco, 就是一定要有新的动作。Maan ko ma, 特殊的那啥，我们干部还得不能他们自己，你想哪都是，啥都，mala maan kamo san. O, la'ikoy, o, la'ikoy. O, la, san, kaya ni ko tomok, komong, ya, san, kira cara, pa soma, kira cara, o, kira, na, Cimot, Cimot, 还有 Cimot. Cimot to san. Cimot. Cimot san 就是，ano, 人家也 Patoroan to ini, pangangan ko mama no niyam, mada ci Kacaw ko mama ko. Patoroan to ini Kacaw, yo ciyang o. Ayo, anay ko pi- Patoroan Kacaw. Patoroan. Patoroan. Ay. Sini, o, saan, Patoroan. Patoroan to ni, nira, sa. Ay, sota' ko. Ko ipe. Ya, 就是已经成立了。哎，对了，是啊。 Koniato, 哎。Koniato, Patoroan. Patoroan, 哎。 Patoroan. 就是增加了， 对了。 希望能增加的意思。对了。 是吗？增加的意思。 更，大概是更， 成长。 对，对，更成长。 哎，是吗？哎，就是说， 就是很深入的领域。Patoloan. Masa mipaketek sa kami. Patoloan, Kacaw. Itiya mi. Sora to, patoloan ni nira. 就是说， 强调的是什么？ 我爸爸的孩子，我以前是男孩子，我是 kapah，我是爱吃的那个，那个，我一定要 patoloan，patoloan 就是，不要说那么大声音，patoloan ni, ano, cokor ko kilang sa kita kami, ano patoloan to ni, ano matay ko kilang, ano sasali ko ni, 就是已经有他的成绩了，ano matay ko mama itay, matay sa tingkang, ano matay, patoloan to sa, ano, Hay. Mangmeratang mama no mita i. Ngeni, mama. Malica to, kolin no mita to ataw. Kako, hari han kako, patoloan to, ya mala to, 这么多, sanay, ano ira patayra ko niyaro'. Lang, bisa, lang, 这么多。这么多是什么？这么 多是什么？是吗？ 这么多。这么多，然后这个，不敢，这个，因为把这么多上，对吧？运气好啊。哎，反正这个这么的，还那么多，我也还那么多，可能呢， 没有啊。那种，马丁尼波还好。本来是流放我们得到的，结果单单就是你可以得到的，那只不过 怎么多还是怎么， 怎么多？ 这把多的意思 一样，那个一样，更加的意思了。可能是这样子。那 tolo aca sa, hay. Hay, hay. Na tolo aca sa. Tolo aca, hay, sa, o mo tolo, patoloan to. Patoloan ka sa ni. 那 patoloan 是经过第三者的加持了，大概是这样。 对。 Mapa, 哎，mapa, patoloan. Itira, hay, mapa, itira no lima ay, mapa, 第三者还是第二者？ 第三者。这是第三者。 更加啦，第二者大概不够力量了，第三者，第四者的话就多余了啦。 那多余的话， 总而言之也是三位一体啊。 三位一体。 是的。 刚好三位。 Misa'an kita koparo ito, mikodiko 嘛？ Hay, sodop. Hay. Na, mako ita no. Ako to ka somal tiya diya, ito, Karas. No, hay, matama ka sa, no sa o Karas han saan to i. Matiya, 其实你也给他们，哎，土地公，大概就是这样子。 土地公是，土地 公。 为什么？Ano mahaen ko sowal, ano sasamino ko Tatikong. Ito ya, o Tatikong han, ano han ko na mato'asay. Na tira sa i kwan saan kira Tatikong. Tatikong. Ay, Taiwan kora kira. Ay, Taiwan sa Taiwan. Ito ya, o Totikong ha. 就是那个 ya, akong, sota' ita, sa katara papal si Totikong, ya, sa i omahan. Kami sa, mitalip. No niyaro' kora na sowal, 并不是说整个都是这样子讲。No kano niyaro' kiyaw, ko hanay a caciyaw, tira niyaro' namo to han. 可是不能代表整 个方面。 啊。 哦，对啊。 哎，你要这样子做解释，所以我的意思是说，他这个 kalac 的那个哦，你要读圣经呢，借来你的那个哦，主教呀，总主教啊，结果你来我稍微很 no 天堂来啦。结果他还是不相信啊，哎呦，给你，我还要给你嘛你啦。结果他找到是，那个啊，哎呀，那个圣经就很大的啊，一个铁柜，他结果他就打开来了以后，到最后是什么呢？ 一面镜子。 Kalac. 那个 kalac，那就差不多啦，对不 对？那个镜子一样。结果他一照的时候，哦，他心里就知道说，原来那个是天主是他啊。 马上了解了，对。原来我就是他哦，他就是我，我就是我。 马上我 adingo， 所以，adingo，所以我一直在想说，你那个部落那边的时候，我 kalac 呢啊，说了，是不是日据时候才来的？哦，还是在日据之前就有那个 kalac？ 你们说包括症结点， 应该是日据以前就有了。Saka Pawan 呢，他叫打你呢。 其实是啊，应该 是这样。日据以前还没 以前还有。 还打你那个 kalac 那个称呼人家我们过来要 对对， 因为刚刚我们也说， 哎，对，说， 就是说每一个部落的那个 开会， 哎，都不一样嘛。 啊，这样嘿，所 以 ira aya latek, ora pa'ini no niyaro' to kalac. Kato niyam hangcon a mi, ora niyam ira. 对了，桃园。所以 ira pala mi to no. 我就喊过，我不拿。 台湾啊，香蕉，是不是？ 喏。 你孩子吧。 然后嘛，我再发表开会。 是不是才讲说啊，用这个来做代表？ 是啊。 是不是这样子呢？这个也都是还要考虑。你看，所以我们不能讲把他们什么？我们可以去找啊，你拿工作。 并不是说绝对的答案啊。我们是多方面去找看看， 大主啊，大主在那个炉主那边。 他们进去之后的话，就是店主就是你啊。 那这个怎样了呢？我当然是那种什么，你两边做。 对，我一样，你两个号啊。我们把弄放着。 研究研究。Ira i kalifongani 是自我的象征的 kalifongani，是不是这样的由来？我看那是看了镜子，原来是我。 我说嘛， 金子像 对呀，原来是我。大概是因为他是男的啊，你知道吧？所以 哎，镜子也是啊。 说不定那一段时间很多人很流行的嘛，那个也不一定。你看，其实很多人都还不知道。 Ako lang mitengil mako haw to ya, ay, ko mako milalican a, 你们请什么工人啊？啊，没有，哎，你说，哎，你说谁？ 拿多少？ Ay, ko mako a matengilay haw to sowal no 200多岁的人。Ay, i niyaro', na cila, finay ko i niyaro'. 哦，两个。 所以你在那个 五六百就两个人就可以做了， 好像一篇故事啊。 300、400就电梯楼梯而已啊。 Mita o iha. O niyam a o iha i. Hawsaw. 几楼的？Tara, tengah na ko hawsaw o kongko to hakini nini a loma'. 哎， I, so ay ko so'elinay a liso hakini. 来，早上那个，早上。Mitengil. So ira ko mako a matengilay haw i. Iya. So kita o 'Amis haw nani ini 'Amis. Sanay ko 他们也是在，mako 也是在中立而已啊。 所以 makalitosaay ko rakat no mita sa kiya 他们 'Amis 自己拿了，也是专门拿米西了。 Sanay. 一个是从山线。 还要再联络了，我们 放在一个方向。哎，他不是买的啦，比赛上。 没有啊，我们的。 So, o nani, wali ay. 我 要人啊，然后 tatayal to i niyaro'. 你就慢慢铺，慢慢铺啊，然后收尾，这样，哎呀，还是不够，不怎么的。Hatiniay ko demak hakini. 然后开工的时候再讲好不好？ Sapinang no mako haw i. 因为这个月开始我们活动，总务的活动。 Itini i Sanminli haw. Sanminli i 田呐。Mangomin haw 是，不是成功的人。 哇，对了，那时候还有几天，还有10天整的在这里弄，给 他们控制的时间。Sitoli te, a niyaro'. 喂，好，好，好，好。 Ko mipamata'anay kora, ya sa kora omah. Nga'ay ira sanay ho kora mato'asay no niyam o Sanminli, a tangasa tayra i, ya, i Masawsaw. So, o no haratengen haw i, 是不是 nani ti, pakatipay ho kini kora toli te, aka sangasaw to a tatala 'Amis, tayra i niyaro' i Sanminli a paniyaro' to misanga'ay tora, ya, tora omah. Tayra to ikor haw, 'aloman to kami o Sanminli kiya haw i, mialaan o Sanminli ko omah sanay matengil ako. Kora so kimad nora mato'asay. Mialaan nira tora toli. Hay, miacaan nira tora toli. Sa, to ha mamalinah to kora toli. Samanay ko piaca no niya mato'asay sa to na omah ita saw sanay o fasolan sanay. Fasolan. A, fasolan, o. Tolikan. Ay, tolikan, ya, kira ko fasolan. So, mifalic hananay to fasolan. Sanay sa, o samanay kora kafafalic, oke. Ifon ti sa, sa ko fasolan, oke. 是，都是，tapinang a toranan hatira i kora so'elinay, ya, kongko to itira i niyaro'. Oke. So, nacila haw i, 以前个月, mitooray kako torira 水利会的工作站. Misanga'ay, maca no mita hatini, misanga'ay tora 立石 no, niya kali no mita. Samanay ko pisanga' no mato'asay, no namo itiya o saw misanga' tora kali no omah sanay. So, mitooray kako tora 水利会的那个工作站的那个成员. 所以，tengilen ako haw i, o no ka'ami'amis haw i, 跟我们 Sanminli 的那个做法又不一样。Kora 做法 no mira. O no ka'ami'amis haw i, sikifafaway pisanga' to kali, ay talalang han tayra i omah. Sanay ko no ka'ami'amis. Tayra tamiyanan o Sanminli haw i, caka hatira kora sowal. Sikilalomananay, no mato'asay pisanga' sanay. Mana sikilalomen. Mana han ko pikilin tora ano sikifa, ano sikitira han i kafafaw, taracowa ko kali kalo no mira, waki itini kora omah i, caka ikano kora kali i, tayra sa kora nanom han sanay. Kora sowal, matapang. Tora no mama ay no mira. Hay. Sikafangay no nanom. Hay. Matapang, ay, tora ka matapang ito nanom. So, i, sa tayra tengilan ako, matapang. Iso to ya, o kini kora no singko a pisanga', sa sikilaloman, sa tapang itira i, sa fafawan no omah, pacokacok. Hananay malati, o sakacowa ko piala to nanom i, itiraay. Sanay kora no mi, iya, niyam ay a pi, iya, pisanga'. So, misanga' ako malitengay itiya haw, haw to kali haw i. Ano, sa, ya, haw sa, mana, sa lalomalomaan sanay ho. Kilimen no niyam haw kora, ya, no niyam haw o, omah niyam haw, ya, ka'amis no aro' haw i, 有九个 o kali. Tayni to ka ikor haw i, 变成六个. Nemay to, awaay to ko ya, ko romaroma. Mana awa to ko raromaroma saw hani. Polong, polong hani to no kaladen matam saw. O, kita 合并了. Katimol no aro' haw i, 也是一样 sa, siwaay to ko ya sa. Kono haratengen haw i, 就是说有两三个家族自己挖了。Tora kali, hatira i, ira sowal nora mato'asay, hatira i, nihan. Sanay ko mako. So, mikakar tora kali haw i, ira ko piniliway. Sanay 就是要 pioma. O, 就是 mikakan to itiya haw kira. O, oranan so i, mihimawan to kora pisanga' to kali. Sanay kora sowal no mira. Ay, tapi niyan. Sanay ko tengilen ako kora kongko no mato'asay. Ka i roma nacila. Roma sato matengilen no mako haw i. Pakayni to niniya Malapitay. Ta'angay, ta'angay to kami haw i, to iya, minengneng to kami to pisalisin a payrang i, iraw i sansin, i 'alo no sansin. Ito ka tapatapa niya ko sema ira, ngas kata, pepes nira to kanga'ay. Sama, ya mitapa ya, to kolor ira, to kanga'ay. 'Olin. Mi'olin nora. Awa ito. 所以 o naharateng haw pakayni to nini a 宗教 no mita, o mita, o cila to Kawas haw. 也是一样。Mahecaday to. Itiya haw, mato'asay haw, mimi haw, mako haw i. 我们去带个，带岛民 i nori ki haw tora tamdaw. 有时候就会马上好呢。Mita o 宗教的。Sa, sowal manga'ay. O, anini haw sa mama, na mita ay. An cipin to sa, sa ya hiyo, to no 不是，对了，其实就是 awaay. 是呀。哎，没有这个神迹了啦，也是一样。所以 o naharateng haw itini ay to na faloco' kita kona 主要。如果是说我们相信的话，haw，就是有，没有，我知道，买一百一百那个 faloco' kita 一定，我们再怎么去弄，haw，就是没办法。 哎，所以 ayaw haw i, mamangay mako haw i, ira i kacilay. Sanay, kacilay, pakanay to kokot ko ira payrang sa. Papaceng i, nengneng ko ira payrang, awaay ko kokot to cecay. Papaceng tayra ko ira payrang, pakato, awa ko kokot. Ci, ako na mitakaway, sanay sa ko ira, iya, ko ira payrang. Salisin hananay to ko ira kokot sa kira. Ay, mafana' kami to ira mitakaway a tamdaw sa. Ira to ko ira tamdaw ko misi. Ay, mitakaw saka fana' ko pisalisin to ira payrang. Ay, masalisin to ko ira kokot. So, ala hananay to ira 'Amis a mitangtang. Tangtang hananay ira i. Pinang. Tangtang to ira i. Mafokil to caciyaw sanay. So'elinay ko miso ni kakacikay. Hay. Makanay tira. Hay. Tira mafokil to caciyaw sanay. Ma, ina tamdaw sanay, caciyaw sa. Ko, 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 ko. Ko, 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 sanay ko caciyaw ra sa. Malawlaay sanay kami sa. Korira tamdaw no mira. 以为是开玩笑啦。 就被发现了，就对了。 Hay, itiya to haw i. Ko, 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 sa to. Malosiyang to, hatira sa kiya tamdaw sa, 大家都知道了嘛。Mafana' to kiya payrang. Mafana' a, ye, na, kiso haw, sa kiya payrang sa kiya, o. To, sa niya no tira kapinaro no roma ira. Itiya to haw i, takawit kokot. Ano no tira kiya, patkos kamo kanga. Ano tira payrang sa kiya, o, to sa mana to kora, kalalicay ra haw i, ay to korira, ci Roma ay kira. Pati ko la, ito ira midaw sanay, ay, ito ira sanay. Ay, 奇怪，这个问题 sanay ka komisarak karateng. O, hatini, o, iya, lisin no mita o mato'asay tiya, o. So, i, pakayra to la mako haw, kalingangan no mita o itini i niyaro'. Ano, caka caca. Ngil ano ko kono, 四种动物 i haw ni kiya haw i. Roma namo kira. Iri nako, o no niyam hananay, o tini i Sanmin i haw i. Ti mialaay to ngangan no, ya no 新产品. 新产品。 Ay, o mialaay to 新产品 no, ya no 东西. Ay, ano, ya haw, kasoray to a panganganen no, ya haw no kasakapot. Ano maan ko iraay haw i, o no sawsaw ko kairaan, o sawsaw kiya haw ko latingki. Anay, kira ko no niyam. 那一年的， 哎，那一年的那个新的产品 haw, o maanan haw. Ano kairaan niya 电风扇 haw, ya la风机. Anay, hatira ko no niyam. Kira i niyam. 所以 o no niyam a ngangan haw i, o lakikay. Ano ko niyam, kaasihay no kikay. Wana a kikay ko kairaan itiya. Kafafaw no niyam haw i, ya lakota. Ano ni 正好是 ira i koriya lakota, 耕耘机 itiya. 所以 haw lakota. Ano ko kafafaw no niyam hatiraay kora kasaseresereren nora ngangan. 所以 o niyam ko 产品 hananay haw, awaay kiya sano sowalay ta inacila tiya ci'opihay, ya mi'eningay hananay, mi'eningay tiya a pangangan ko no niyam, matengil mako. 直接 hananay a pangangan, ora kalas hananay haw, ira ira, ay, sa ora ngangan, ora kalas, ya kalas no niyaro'. Sa niya, 就是 ya, malita sa cilaw te. Ira sa niya ca, o kalas, ay, o sa opo, sa niya ora kalas. 所以，然后 ya kalalom to ira haw i, oranan, ya aka sakapot, 然后就是用起名的啦。Oranan, aka sakapot hananay to. 所以 mikilim to ya to kapot, oranan haw matamaay to 4年，就是 micaway to kasakapot, hatira, 这个 Ya no mato'asay tiya ho, 然后4年 haw i, misocokiw to kiya haw i, o no maanan, 4年当中 kiya o no maanan kora iraay 新产品 haw i, mi毕业 kanga, pangangan hananay tora ngangan nomira. Awaay ho, itira ho tiya pakalongay, 没有名称, pakalongay hananay ho ngangan nora kasakapot tora mipakalongay. Mi毕业 to kanga, macakat to kanga ira to kora kalalom ira kira wawa. 然后 mi毕业 to kamo. Cima ko ngangan namo han milicayan. Cima ko ngangan namo hananay haw, o no maanan kora miharatengan ira, ya haw, ngangan haw, 就是 ala hananay ira ko 产品 haw, o cila kami. Hananay to. 所以指定 hananay to ngangan ira, kira ko no, ya. Cima ko ra mi指定ay pangangan? Ya kapot. Ay, o ya nawa sa pangangan niyam o lakikay han. O cima ko patoro'ay? Ha, ya mikomoday ni ko niyam. Ha, ya mikomoday ko miiyaay, ko milicayay. Ora han ya tomok haw i. Tomok no mita kiya haw, alo sanay ko tomok kira. Ya kakitaan. Alo sanay mita la. Nengneng sanay ko ya. Ko hatay ko ya. Nengneng sanay ya, makiya ya mikomoday, 那就是像一个宠物。 就当还有也是30多岁的那个年纪了，给我们公开好了，那 Mas paho, ano, Ano kapo. Ako mira ko misendiay to demak no niyaro' no miilisinay. Ora 30多岁 to ora mikomoday. 对啊，40岁了啦。所以 mana mikomoday 就是 man ora 意思 na haw tora mikomoday hananay niyam kihaw, 就是说我们说的什么事情都是大家去 管理啦。Ora han tomok kihaw 就是 mikerid aca to ya kira to likoda. Ora tomok. 所以 iraay kora mikomoday hananay tora tata'angokan no 'orip, pasifafaway, miampay to demak no kafafaw, no kalalem, mira sanay ko mafana'ay mi策划, kora na kora mikomoday hananay niyam, man hananay no namo. Ciparoday. Ciparoday. Mikomoday to kaan ato. Cikiningay ato, 把全部 对，都是他们负责。 这是他们，对。 Matayalay haw, iraay to kora matayalay, ya kalalem ko mikomoday. Ko pipiya iya, caira miampay, mi策划. Ira kora, iya, kora no niyam itira i samini, sano sowal kita inacila. Haw. Kita ira to tiya 民国38年的时候，就慢慢慢慢的，我们的那个 ilisin no samin i kihaw 就慢慢慢慢的就是 lasawasan to halikiay ko niyam ko samin i a malasawad. Mana ikor to malasawasan kihaw i sano sowal. Kama ho kama ko haw miondokay sa kami haw i, solotan ko payroma'ay, 要去收钱呐, ano 200块, ano 100块。 Hatiraay ko demak no niyam itiya ho, no rira tomok no niyaro' to saka lawla 没有机会嘛。所以说 hananay milakat. 'Aloman to kiya Taywan kiya i haw i, itira to kora Taywan haw i, solotan haw i, caka pihayi. 所以 ira to kora mita o 'Amis a tamdaw kiya haw, ya payrang caka pasolot. Mana kita sa pasolot saw, saan ira to kiya maliyangay, mitodongay to misapayrangay to. 所以到时候没有这个机会了。 所以说 pakayni to i likoda no niyaro' kihaw, lasawasan to. 38年就 就慢慢慢慢的, ira ikor haw ira to, kora ira 就是没有说很隆重啦。对，尤其是 sakakaay haw, ora ka mangkiya kakitaan tomok no niyaro'. Kora caka ci'icel. Samaan haw, ora kakitaan, mafalicay to ko rira demak. Iya, licang to ko cikiningay to rira demak no mita o iya kira ko miniyaro'ay. 所以 anini a kasaliyas haw i, samaanay ko harateng mako a sapatikoaw no mako a malalicang, 这个是这一任，我就是要去参选。所以 rakat hanay ko 大老 no niyaro', anini a kasaliyas haw i, mipaliko kako to kakitaan, pakoki kako hanay ko. Somowal ko rira 大老 no niyaro' haw i, aka ho. Mana hatiraay so faloco'. O cimata to saw ko widang no namo saw ko kakitaan. Ira ho haw i, aka ho. Samaan sa ko saso'ala'ala no namo. No namo to aka ko poliranan i sanay. Tengil han ako itoy. Tamay ko rira sa. Wang i, o no cima to kamatama no niyam nata tosa, o widang to kora licang no hatini haw i. Ay, samaan sa to kora saso'ala'aw niyam, hatira to ko mako piharateng. Hay. 我为什么，我就把表达我的心态啦。所以 haw, mana ci'icel kako na hatini, 我都要当选 to la, ya, mala 里长 sa kako. Falicen ako ko pinangan no niniya samin i, samin ako niyaro'. Hay. Falicen ako ko pinangan. Samaan i, lamlamay kami to payrang kira. 所以 kora han payrang kiya haw i, caka pikihar to demak no mita o 原住民。所以 wang i no payrang to ko 里长 haw i, wang i 我们的那个丰年祭，原住民的传统就没有了。Caka piliyaw kora payrang kiya. 所以说 o no miliyaw haw i, 这一次我要当里长的话，falicen ako na pinangan. 有那个原住民的也好，pinangan haw, 有头目去管，里长不要管。Hanan ako sanay kako, mifalic. Nga'ay o no tomo haw i, no 原住民 a pinangan, kakitaan sa, mihaopay to payrang kira. 所以 hanan ako ko demak, hananay ko kora tomo sa ako sanay. Ora na kora mihanan ako na hatini, 所以 anini, 为什么 i loma' sa ko, cila. I loma' sa ko ina cila. Samaan 这一次的啊，也好啊，镇长啊，副总干事啊，镇长正好是 matamay anini, kora 镇长 no niyam. 所以说我就一方面就帮他的事情。所以 itini sanay takowanan ko rira piloloh no niyaro' mangodoay cici sa tayra i 镇长 a, mi 要求 to papiyakoen, anca sasanga'an, kaka. 所以 pakoy sanay takowanan to sowal kiya 镇长 sanay samaan, o 总干事 kira hiwawa, kiso o ciwidangay sanay na hatini kora pinangan no samini na hatini. 所以 ira to kora 镇长 no niyam hiwawa, o, mana a demak han haw, hay han so iso. Nga'ay, 你下任你要参选这个里长的话就很容易 sanay, hay sanay ko harateng ako. 所以 hatiray kora todong no pipamang to kora 镇长 no niyam hatini. 所以说也许我就会这一两年后会随时 hatini sanay ko, kora kata kona hatini. 大概一两个月 anca 1个月 hatini. Hatira sanay ko rira demak kona hatini. 也许 tahira to i 第三年 nora, ya, ateki nora 镇长 haw i loma' sato kako harateng. Samaan ira i matengil to kora 消息 matini kira. Ay, cingay a palikot to kakita sa awa i loma' sanay kira. O, mahaenay. O kita o pinangan a 原住民。所以说 hay haw sanay ko harateng ako, 所以说 o hatira to kora kira sa ko kitanan o itini harateng. O sanay ko koninian, 所以我一方面就是 hatira i sapifalicaw to pinangan no mita, o itira i samini, matalaway ko faloco' ako. 所以 'alomanay tato kora payrang na hatini haw i, ay, so kaca ko payrang to ko ikor a kakitaan no niyam ko 里长。所以 mana ci'icel kako na hatini, matinakoy ko mako itini i 桃园。 Sato payrang ko 里长 no mita caay. 对呀，ya ako tahidangen ta ko 里长 no mita ano mifonin ci kita. O so'elin na ira haw i 只有练习而已嘛。好，ko picosi no mita, 他没有去管这个丰年祭的事情，有头目嘛。 这个 kita to ano mako tomo ko misikiningay, 所以 hanan ako sanay kako tora niyaro'. 所以 songa'ay caka lasawad ko hatini a pinangan no mita o 原住民。Caay ka o no payrang, payrang ako kora, ya, i kakitaan i, ayaw nako saw. Ira kora tomo, patira ngena ko kora ngangan nora tomo sanay kako kira na hatini. Awaay, tomo no niyaro' i pasawali haw. Sapaka, sapaka, 没有。Sapaka sas. 哎，没有，没有这个权利，只有里长 a sa kora 权利 na hatini no pasawali. 呀，呀，我跟你好，插话一下哦，一样，跟你的想法一样，他就是在都市已经，那个，当然没下来呀。结果我们，哎，这个里长 niyam 的啦，就一样啊，ira ko 活动 no ira to, pakifo 一箱米酒，哦，还1000块。Salin to 什么什么没有，现在都是以前有代表议员嘛，给他号，跟代表就有力量，还有里长，呀，向镇公所拨钱，呀，这个不是公园了，你都不要，没，我们不收钱，以前都是500，一家500呢，100家就 呀，ira 不是比一定嘛，弄个一下，现在 mi 竞选 to 里长，马上当选。Pangcah, ya, saka payrang, ya, saan ko. Ko nga'ay 'aloman to, 1比1了，五五了，ya, nga'ay namay to, nga'ay to Pangcah. Nga'ay ano panokay, ya, Malaysia kay, nga'ay, o, malowid ya, Pangcah. 所以说，这次也，阿里阿会，竞选里长当选啊，就是他的智慧，就像我们坐在社会看多了，对啊。 看多了。 拿去乡下了，哎，拿去乡下。哇，这个了，因为乡下没有人才了嘛。 没有人才，哎。 Ira 都说都做农啊，其实还没拿，其实还没拿。 哎，mana cicel, kita tomo, caka kiharen no 里长。 就算会，也不知道行政怎么做啊。对呀。他做农做几十甲，他喜欢这样做。哎，他说继续，继续。 好。好，然后你再过好，啊，所以就是那个理性的，那个，可能，但 ora madawdaw hananay. Pakayni i ngasaw, ira ko kasangasangasaw no niyaro' namo i, ira i madawdaw. Ta, o maan ko ngasaw iso? Haw sowalen ta nai cowaay ko rakat nora rayray no ngasaw namo. Mihapinang kami. Orira ngasaw hananay haw, ira ko anini. O ngasaw. O ngasaw no niyam haw i, 是 o Cilangasan hanay ko ngasaw no niyam. 所以 nanitiniay to i 光复 sanay ko ira kima, ira faki. Nga'ay haw i, nga'ay talawaliay kita sa, masisiday ko romaroma, iraay i Camping ko ngasaw niyam itiya ho. Aw, Cilangasan. Kawali no lalan no Citosiya. O, sato sanay Cilangasan ko lalan itiya ho haw i. Ma, iraay han tahidangan niyam ko ira Camping tiya. Sa anini to haw, awaay to kiya Camping tiya mato'ato'asay. Ma, sa sini to cita ko. Oke, ko mako to ya haw to, ma, awaay to. 所以 awa to kiya mato'asay haw i, 就没有来往了啦。Sawal sanay to. Hatiraay ko rira ngasaw to niyam ko, ya, ko Cilangasan hananay. 所以 o kiwah tora faki no niyam haw i, ora Cilangasan hananay haw. O 第三 komi ko niyam a ngasaw hatini. 第三个 a komi. Ya, 第一个 a komi haw caay ko Cilangasan. Mafalicay to ko ngangan nira. 所以 ya, dengan to o pikitingan nora Cilangasan a ngasaw sanay haw, 就是我们的 ngasaw na hatini. Cecay to. Ay, cecay to. Ay, cecay to. Ira ko ngangan nira to romaroma sanay. Awaay to. Awaay to Cilangasan. Romaroma 是 o roma a ngasaw, 是 nifalican to ira. O Yamaling, anca Kakopa sanay to. Ay, Kakopa. Ya sa tayni Cikomi hananay a Cilangasan haw i, o Kakopa to. O nganay samanay kora demak kira haw i, macacidek haw i, to falic sanay kora ngangan no mira. 所以 o roma a ngasaw kiya haw i, macaday to ya Yamaling hananay haw i, 他们自己编的啦，ma'aloman to kora kamangay no mira kiya haw i. 正好是 iraay kiya tosiya ni Kalino hananay tiya ho, kiya mamangay a torako, cacolo'ay to dafong nani Posong. 山林这样。 Hay, 山林。 山林部落。 Hay, 山林 sanay ko ngangan nira kiya. 所以 Yamaling sanay kalangangan hananay nora tao. Hay, ko rira demak no rira ngasaw hananay. 所以 o ngasaw niyam itiya ho haw i, 'alomanay ko ngasaw niyam tiya ho. Anini haw i, dengan to makiya toroay to ko ina tora ngasaw niyam hatini. Itiya ho haw i, ya kapoyina, ya sa'ayaw a kapoyina niyam haw i, 是 makalitoroay to kami. 分三个了啦，ya ci Lokohay, haw, 姓林的，林家班的。 Haw, o ngasaw niyam itiya haw kolanan. Matakopay to niyam haw, 差不多 mipiay to kako i kawsiyaw, cilomahay to, miliyasay to i tamiyanan. 所以 o harateng haw, 好像就是说 no mira haw o 表姐 to, maan han to, 变成是表姐 to la. Ora aniniay a ngasaw niyam hatini haw, 就是 o malikakaay ko nitatoro. 姐妹. Ano cima kora wama ira, ciwa ci Saolang kora wama sanay pa, 应该就是 itira i fa'inayan ko pitoor no mita kanga. Ko piaray ta, o no mita 'Amis sanay haw, o wina kira. Ay, o winaay kita kira. 所以说 malikaka kora wina to lalan haw i, wawa tira kami, hatiraay, wawa, wawa. 所以 haw, teros to nora tatoro a malikaka 是姐妹 konina, 所以 caayay sanay ka cacinowas kami. Na hatini tora Cilangasan hananay. 所以 oyanan hananay kami, 就是三个姐妹 a teros. Kora ngasaw niyam hatini tora, ya. Pakayni to tona ngasaw niyam hananay haw i, awaay to kora lisi matakop. Itiya haw, miming ho kako haw i, matakopay ko kiya tatikong hananay. Ko malitengay. Tatikong. Aya, tatikong. Kalas. Anini moco'. Atiri, anini moco'. Matakop ko kora. Hay. Pakayni ko kora. Hay. Matakopay ko koyanan kiya. 那时候 awaay, oya tatikong to ko iraay, caay to ka pakaenen nira sawada. O maan ko salisalicay han o kiya mato'asay anini. Mana a kawasan kolanan saw sa, o ya han, o liteng no mita han, hani caayay sanay ni. O pafeli no Dipong a kawas sanay. Ci a matira sanay ko sowal i. As, sa mo wani kora demak a kini. 可能是 matongsiay, makongsiay no Dipong itiya ho. Kora mato'asay. To samaan i kora kawas nora Dipong kiya haw i, palira mahaenay ira to kora, ya. To 'oreng ko kawas niyam. To 'oreng kora kawas niyam mahaenay ira kora mato'asay. 所以 saan, matengay ko i, mo coy, 'oting mahaenay ira kiya tatikong, mahaenay ira kiya. Hatira i kora, mas nora, kiya ho. To mato'asay. Awa to kora Dipong kiya, ngakira hawawa. Ay, 所以, singsi, ko cira ngasaw to ko ngasaw no samingli mati madawdaw. 没有，'alomanay ho. Namo asa. 没有。 Ay, miso na mana, papinaay ko ngasaw no hatini kora ngasaw no samingli. Wata, pinay kini to. Ay, to. 还有十几个。 还有十几个 ngasaw. Ay, 10多个 ngasaw. 不错啊。 Mapinang ho kira. Ay, sato ko ngasaw kira. Ay, ano, nano kayso i caay na. Ano mapinang ay kora ngasaw matini, madawdaw. Ay, 是。 那我们要的就是这个。 是的。 对，对，对，对，对。好，顺便，你这样说，这样吧，那不然。什么那个，